موبائل ہے، 5-10 ہزار انویسٹمنٹ کرݨ دا ہی ہے، تے تساں ٹریڈنگ کر سڳدے وے۔ لہٰذا ایہ سوال ختم تھی ڳیا کہ اساں ٹریڈنگ کرݨا چاہندے ہیں تے ساکوں کتنا انویسٹمنٹ ہوسی۔ ٹریڈنگ دا ہک فارمولا ہے جیندے نال ہر کوئی کامیاب تھی ویندے۔ او فارمولا کیا ہے؟ سکھو، چنڳے طریقے سکھو، دل لا کے سکھو، عقل لا کے سکھو، تے تہاکوں کامیابی ملسی، سرخرو تھیسو، اللہ پاک حلال رزق ݙیسی۔ اگر دھنگاچے کریسو یا زیادہ شان پتی کریسو کہ میں کہیں کنے پچھاں ہی نہ، کہیں کنے سکھاں ہی نہ، تے بس میں شروع تھی ونڄاں، ولا مثالاں بھریاں پن، کئی لوگ کنگال تھی ڳئن، کشا ہتھ نہیں آئی۔ تے تساں ایکوں پہلے سکھݨے، سکھݨ دے بعد 5-10 ہزار نال ہی تساں شروع کر سڳدے وے۔ ول اڳوں جیویں جیویں تہاکوں سمجھ آندا ویندے، جیویں جیویں تجربہ تھیوے ویندا، تساں ودھیسو ویندے۔ سکھݨ واسطے کیا ضروری ہے؟ تہاݙے کنے ہک موبائل دا ہووݨ ضروری ہے۔ 5-10 ہزار، 20 ہزار بیک اپ رکھو، جیڑھا تساں انویسٹمنٹ لا کے ٹریڈنگ سکھو پریکٹیکلی۔ اساں کیا کریسوں؟ اساں تہاݙا اکاؤنٹ وی بݨویسوں، تہاکوں سکھیسوں سے، سمجھیسوں سے، سگنل، ارلم پرلم جو وی ہوندے سارا سکھیسوں۔ اوندے بعد ولا تہاݙے اکاؤنٹ تے اپݨے نگرانی اچ ٹریڈنگ کرویسوں، اور امید ہے اوں ٹریڈنگ وچ تہاکوں نفع ہی تھیسی۔ تے اوندے بعد تساں ولا اپݨا کر سڳدے وے۔ ساݙا کورس جوائن کرݨ واسطے تساں ٻدھ تک، 28 فروری تک گروپ جوائن کر سڳدے وے۔ گروپ جوائن کرݨ دے بعد 28 تاریخ کنے کلاس ہوسی رات دا 9 وڄے۔ موبائل دے اتے کلاس ہوسی، زوم دے اتے تھی سڳدی ہے، واٹس ایپ دے اتے سکرین شیئر کر کے تھی سڳدی ہے۔ ڈیلی کلاس ہوسی، باقی جیڑھا ٹاسک ہوسی، ڈسکشن ہوسی، اوندا واٹس ایپ گروپ بݨیا ہوسی، اوندے وچ سارے مل کے ڈسکس کر سڳدے ہن۔ او والا گروپ اڳتے وی رہ ویسی، تاکہ تساں ٹریڈنگ کریندے رہ ونڄو، تو گروپ وچ کوئی مسئلہ مسائل ہووے، تساں گروپ وچ ڈسکس کر سڳدے وے، شیئر کر سڳدے وے۔ تساں جاب کریندے وے، کوئی کم کریندے وے، محنت مزدوری کریندے وے، کوئی وی کاروبار کریندے وے، تساں آن لائن ٹریڈنگ کر سڳدے وے۔ اگر تہاکوں موبائل استعمال کرݨ آندے، تہاݙے کنے موبائل ہے پیا تاں، تے پچھے تساں ٹریڈنگ وچ کامیاب ہیوے۔ ٹریڈنگ سکھو، کشا سا کرݨے نا، جاب دے علاوہ، کم دے علاوہ، نوکری دے علاوہ، محنت مزدوری دے علاوہ کشا تے بھئی کرݨی ہے نا، تو او کم کرو جیڑھا تہاݙے ہتھ وچ ہووے، خود کرو اور سکھ کے کرو۔ ایویں کہیں کوں پیسے چا ݙیندے، یار اے لکھ روپیہ توں انویسٹ کر، اے اتنے پیسے توں انویسٹ کر، کیوں؟ خود کرو نا، پیسہ تہاݙا ہے۔ تو کراں پرایا پتری کما کے کھویندے، ہک سرائیکی دے وچ اساں آہدے ہیں کہ کراں پرایا پتری کما کے کھویندے، نہیں کھویندا۔ خود سکھو، خود کرو، اپݨا نفع نقصان اپݨے ہتھے نال کرو، کہیں دے سر تے نہ سٹو، سکھو تے کامیاب تھیو۔ سارا گروپ 28 فروری کنے ایکٹو ہوسی، 28 فروری کنے کلاساں باقاعدہ شروع ہوسن، تساں جوائن کر سڳدے وے۔ تے اوندے واسطے تساں میری ٹیم نال رابطہ کر سڳدے وے، نمبر تہاکوں شو تھیندا کھڑا ہوسی، پوسٹ وچ مینشن ہے، انہاں نال ڈسکس کر کے 28 فروری لاسٹ ڈیٹ ہے، 28 فروری تک تساں جوائن کر سڳدے وے۔ موبائل چاؤ، ٹریڈنگ سکھو، ڈالر کماؤ، پیسے کماؤ۔